झीपिं तसकं हे दुःखया समय। श्रद्धाञ्जली सभाय् झी सकलें दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थन वरिष्ठ कलाकारपिं सकलें झी थन मुनाच्वनागु जुल। हार्दिक श्रद्धाञ्जली किजा। झी तसकं सकसियां यःम्ह, सकसितं तिबः बियाच्वंम्ह किजा स्वतन्त्र संसार महर्जन। थुलि याकनं त्वःतावनी मताया। संगीत व कलाकारिताय् तसकं हे अग्रसर जुयाः न्हिंन्हिसिया न्हिंन्हि हे ज्याझ्वःत ताःलाका वयाच्वंगु अवस्था, वय्कलं सक्रिय भूमिका जुयाच्वंगु अवस्था, वय्कः आकाझाकां झी संसार क्रिएसनया डाइरेक्टर, संसार संगीतालयया डाइरेक्टर, हरेक थीथी संस्थाया डाइरेक्टर नं खः। वय्कः कलाकारिताय् यक्व हे न्ह्यब्वयाच्वनादीम्ह किजा थौं आकाझाकां मन्त। वय्कःयागु खँ ल्हायेगु खःसा जितः तसकं हे थाकु, ताःहाकः यानाः खँ ल्हायेत जितः यक्व हे थाकु चाः। अथे जुयाच्वंगु अय् नकसा झीसं वय्कलं झीत दक्व कलाकारतय्त न्ह्यःने हये माःगु मनसाय तयाः जुयाच्वंगु इलय् वय्कः आकाझाकां झीत त्वःतावन। झीगु कलाकारिता व संगीत ख्यलय् तःधंगु हे झीगु पति क्षति जूगु पति जिं ताय्काच्वना। उलि यक्व खँ तयेगु सिकय् नं दक्वसिनं न्हापा स्वतन्त्र संसार महर्जन, गुगु दिवंगत जुयादिल। वय्कःप्रति हार्दिक श्रद्धाञ्जली व वय्कःया परिवारप्रति हार्दिक समवेदना। वय्कः न्ह्याबलें अमर जुइमा। जि गुबलें मख्वया, तर जि स्वतन्त्रया उखुन्हु जि हस्पिटलय् ख्वया। पासापिन्सं जितः रविन्द्र छाय् मखु धयाः जि स्वये हे मफुत। जि थ्व वास्तविक खँ छिकपिन्त धयागु। थ्व वास्तविकता खः। योगदानया कदर, योगदानया आधार, वय्कःया तपस्या, वय्कःपिन्सं कलाकारत न्ह्याकेत यानातःगु हरेक विधाया कार्यक्रम छिकपिन्सं स्वयादिसँ सा। जितः तसकं दुःख लगे जुल। अय्जुयाः आःनिसें झीसं चाहे व नेवाः कलाकार जुइमा, चाहे व तामाङ कलाकार जुइमा, चाहे व चौधरी कलाकार जुइमा, हरेक ढंगया कलाकारप्रति हरेक कलाकारया सम्मानता आवश्यकता दु। हरेक कलाकारपिन्सं बिचाः हय्केमाः। थ्व जितः चाहिँ तसकं धायेमास्ति वःगु खँ जिं थौं छिकपिनि न्ह्यःने जिगु नुगः ख्वयाच्वनाः जिं छिकपिनि न्ह्यःने थ्व खँ धयाच्वना। चाहे व गामय् जुइमा, चाहे व शहरय् जुइमा, थ्व झीगु आवश्यकता खः। म्हिगः लक्ष्मण श्रेष्ठजीं जितः धाल, रविन्द्र खड्का वय्कःपिं झायादीगु धयाः खँ न्यना जिं। म्हिगः जिं वय्कः संगीत सङ धयाः दय्कातःगु जुल, तर जिं वय्कःयात फोन याये मफुत। व अवस्थाय् वय्कःपिन्सं झीपिं नं नवायेत थाकुयाच्वंगु अवस्था जुल। अय्जुयाः कलाकार अमर जुइ, कलाकारतय्सं ब्यूगु गुगु उद्देश्य तक समाज परिवर्तनया लागि, झीपिं न्ह्यःने वनेगु लागि न्ह्याबलें झीसं खनाच्वनी। चाहे थ्व फिल्मी क्षेत्रया कलाकार छाय् मजुइमा, व चाहे चाहिँ हास्यव्यंग्य कलाकार छाय् मजुइमा, व चाहे चाहिँ नृत्य कलाकार छाय् मजुइमा, चाहे व गायन क्षेत्रयाम्ह छाय् मजुइमा, चाहे व हरेक कविता वाचनया क्षेत्रयाम्ह छाय् मजुइमा। म्हिगः छगू खँ जुल, स्वतन्त्र संसारया लुमन्ति झीसं छुं छगू पुरस्कारया व्यवस्था यायेगु खः कि धयाः छगू खँ जूगु दु। अन्थाय् स्वतन्त्र दइच्वनी, वइ नापं च्वंगु सिटय् जितः त्वःतातयागु, नापं च्वनाः स्वयेगु। जिं न्ह्याबलें धायेगु ला, स्वतन्त्र जिगु प्रेरणाया स्रोत खः। छकः त स्वतन्त्रं धाःगु दु। दाइ, जि रोगी खः, तर अस्वस्थ मखु। जिं गबलें अस्वस्थ फिल मयाना धकाः। थन ठ्याक्कै वहे ध्वः जितः नं लागू जू। जि नं रोगी खः। हर्ट, मुटुया रोगी, किडनीया रोगी, दीर्घ रोगी खः। तर स्वतन्त्रया व खँ न्यने धुंकाः जितः रोगी खःसां जिं गबलें थःत अस्वस्थ धकाः फिल मयाना। उमेर जिसे निदँ नियादँ क्वकालि जुइमाः। तर प्रेरणा, हपाः तिबःया ल्याखं स्वतन्त्रया खँग्वः जिगु थ्व मन मस्तिष्कय् सदां थ्वये जुइ। स्वतन्त्रया बारे यक्व खँ थन वयेधुंकल। वया बारे धायेगु यक्व दइ तिनि। थःगु नुगः खँ दक्व छथाय् तयाः सकसियां ब्वने फयेमा, सकसियां खँ स्वये फयेमा धकाः छगू सफू, आत्मवृत्तान्त सफू च्वयाच्वंम्ह खः स्वतन्त्र। स्वतन्त्र संसार महर्जन झिरमा उनिएको मान्छे।